Chin thuthang rak ngai ringringtu duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin thuthang in cibai kan lo buk. Tuini July ni 29, tlawngkai ni thum, zanlam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding i, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Myawaddy peng ah ralhrang in vanzam hmangin do-awknak a tuah i, Thai ram lamah hriamhreipi pawl a tla. Dimosu, Dawngan kha ah do-awknak a sosang. Japan ram ah magnitude 7.1 cakmi ling a hnin i, tsunami a ra thleng thei tiin ralringnak an pe cih. A fanu in voksa sem hnih a rak ei ruangah a nu thinheng tuar loin a fanu cu tisa a toih. Ukraine le Israel hruaitu pawl in nikhat sungah American President Donald Trump an tong ti pawl an si ding. Myawaddy peng ah ralhrang in vanzam hmangin do-awknak a tuah i, Thai ram lamah hriamhreipi pawl a tla. Myanmar le Thai ramri Karen ramkulh Myawaddy peng ah ralhrang le Karen mipi ralkap a simi KNLA pawl cu nasa takin an kap aw i, ralhrang lam cun raldonak vanzam MiG-29, drone le hriamhreipi pawl hmangin a do thu ramri thuthang phuangtu pawl le Thai media pawl hnenin theih a si. Tufang hrawng hi ralhrang tang i um, ṭam mah nasia hniat thuhnuai i um ralhrang pawl cu Myawaddy peng Minlapang khua le khuakiang i um KNLA pawl i kem pawl cu cawl loin an kap thu, mizan zanlam le tuizing lam khalah ralhrang in nasa takin a kap thu theih a si. Ralhrang lam cun MiG-29 raldonak vanzam an hmang hlei ah drone le hriamhreipi pawl khal an hmang i, leipar khalin ralhrang tampi an thlah i, a kah ruangah KNLA thawn do-awknak a sosang vivo thu theih a si. Tuizing July ni 29 ah ralhrang in vanzam thawn pawngzang a ritmi bom a thlak ruangah phungki tlawng i um phungki pakhat cu bom thlakmi in a ngah i, nasa takin hriamhma a tuar thu Karen ralkap thuthang phuangnak channel ihsin theih a si. Cuhlei ah Wawli i KNLA kem pakhat cu ralhrang in vanzam thawn bom a thlak ruangah inn tampi a siatsuah thu khal theih a si. Ralhrang le KNLA do-awknak hi Thai le Myanmar ramri Taungyin tiva tiang a thleng i, ralhrang lam i an kahmi M60 jet meithal cerek pawl le hriamhreipi pawl cu Thai ram sungah a thleng ban i, Mesoh peng sung i mipi pawl umnak inn le rangva pawl an kap ngah ruangah tualsung mipi pawl cu hmunhimnak lamah an tlansuak thu theih a si. Ramri i um Thai ralkap pawl le ramri kiltu palik pawl cun meithal cerek i a ngahnak inn le hmun pawl ah feh in zingzoinak an nei. Meithal cerek a tla pawl khal an sar i tlunlam bawi pawl hnenah va hmuh dingin an tawlrel thu theih a si. Thai palik pawl i thuthang tarlang dan vek ahcun ralhrang in KNLA kem la dingin kum khat lenglo a kap rero zo nain tu tiangah an lak thei hrih lo thu le KNLA in nasa takin ralhrang pawl a kham thei thu, ralhrang lam in KNLA i an khamnak pawl a pahbal thei lo thu an tarlang. Mizan July ni 28 zanlam nazi 11 le minit 10 hrawngah Myawaddy i khatlam ral in ralhrang pawl i hriamhrei kap thawm cawl loin a theih theih i, linghnin bangin hriamhrei kap thawm pawl khal Thai ramri Mesoh khuasung tiang a hngawng ban tiin tualsungmi pawl hnenin theih a si. Dimosu Dawngan kha ah do-awknak a sosang. Karen ramkulh Dimosu khuapi kiangkap ah ralhrang in ralhmai nawl in a kap nasa tuk ruangah do-awknak a sosang vivo thu theih a si. Dimosu kiang Dawngan kha khua cu ralhrang in hmunram control thei dingin a zuam rero ruangah Karenni ṭangrual mipi ralkap pawl le ralhrang an kap awk ringring thu theih a si. Nanphe khung le Dawngan kha fehnak lamzin kha lak an duh tuk. Ralhrang thazaang an tam ngaingai tiin ralhrang in a kapnak san thu thawn pehpar in tualsungmi thuthang petu cun a sim. Ralhrang lam in vanzam le hriamhreipi pawl a hmang i nasa tukin a do ruangah Dawngan kha khua kiang i khua ṭhenkhat cu kan suahsan a si tiin tualsungmi mipi ralkap cun a sim. Ralhrang in Dawngan kha cu a la suak thei hrih lo. Kan zate in ṭangrual in kan do rero tiin Karenni ralkap pawl i thuthang an tarmi in theih a si. Dawngan kha khua cu Hluaiko, Dimosu lamzin tong awknak le Mubye, Nanphe khung, Dimosu fehnak lamzin i um khua a si i ralhrang pawl hrangah cun an hrambun duhnak a thupimi khua pakhat a si. Ralhrang in Dawngan kha khua i kum 60 hrawng rei zomi Dawngan kha Buddhist biakinn kompawng sung i tihlaisin tlawng inn cu a liamciami May thla ah a urkang a si. Ralhrang i hmainawl do-awknak ah Dimosu hrambunmi kha lai ah 102, kha mai ah 427 le ralhrang kut hnuai i um Pa Aing mipi ralkap PNO pawl khal an tel thu tualsung mipi ralkap pawl cun an sim. A liamciami kan dungkum 2025 August thla hrawngah ralhrang in ralhrang thazaang tampi thawn a kah hnuah ralhrang in Dimosu khuapi sung ih hmun ṭhenkhat cu a lak thei thu le cumi hnuah khuapi kiangkap sehvel hrawngah ṭanhmun khuar in an um ih hriamhreipi pawl thawn an kah ṭheu thu theih a si. Japan ramah magnitude 7.1 cakmi ling a hnin ih tsunami a ra thleng thei tiin ralrinnak an peci. Japan ram thlanglam Kumamoto Otu lamah 7.1 magnitude ih cakin ling a hnin. Kum 2016 April thla ah khan tu ih ling a hninnak hmun Kumamoto ah 7.3 magnitude in ling a rak hnin dah zo. Cui ṭum ah mi 278 lai an thi ih mi 2800 in hriamhma an tuar dah zo a si. Tuiṭum ih ling hnin khalah tilik tsunami thleng thei a si tiin ralrin peknak dar an kheng ci a si. Japan ramah ling a hnin nasa tuk ruangah mi 13 in an nunnak an caan zo thu theih a si. Kyushu tikulh ih um Kumamoto khuapi kiangah mizan July ni 28 ih ling hninmi ruangah Japan ramah a siatsuahmi lamzin le inn pawl an tam thlang ih mihlo tampi an um thu khal theih a si. July ni 29 tuizing tiangah cun mi 12 an thi thu le runsuaknak a ṭuantu pawl in zamrang takin le cawl loin an cangvai rero thu theih a si. Thuthang department ih an tarlangmi video ih langdan vek ahcun thilzualnak dawr center ih innkhan tampi a cimmi le cetzung pakhat ih inn dot sangpi a cim ti pawl cu video an tarlangmi ah hmuh theih a si. Japan Prime Minister Sanae Takaichi cun ling hnin ruangah a siatsuahmi a tam thlang ih inn dot sang pawl khal kangmei in a kang ih lilon a siatsuahmi khal a um tiin a sim. Ling hnin ruang ih hliamhma a tuartu mipi pawl le mualliamtu innsang pawl parah a riahsiapi thu khal Prime Minister cun a simter. Mi 13 an thi tiih thuthang a suak nain ziangtin cia in an thi timi cu thuneitu le ṭuanvo neitu lam cun an phuang hrih lo a si. Ling hnin tha hi Japan cun magnitude 7.1 tiin an tah ih American ling hnin tahnak agency lam cun neta lamah magnitude 6.8 a si tiin ca an suah ve. Ling hninmi cu leihnuai ah kilometer 10 thukin an hnin ruangah lei parah a tha a nasatnak a san a si. Ling hninmi hi Kumamoto khuapi ih nitlaknak lam ih saklam kilometer 14 hrawngah a hmuitin thu theih a si. Ling hnin ruang ih a siatsuahmi pawl hi cipcial zetin theih a si hrih lo nain inn dot sang pawl lilon tampi a siatsuah thu mipi humhimtu tualsungmi cun a rel. Cun electric meisa khal an ngah lo thu theih a si ih inn khi 45,600 hrawng in electric meisa an ngah lo thu Kyushu meitha petu department cun a sim. 2016 ah nikhat danin lingvei hnih a hnin ruangah inn tampi a siatsuah ih a remṭhat salmi Kumamoto ralhruang innpi khal cu a siatsuah sal lala thu theih a si. Kashima area sung ih Aeon Mall Kumamoto thilzualnak center cu ling a hnin hrawngah hmun ṭhenkhat cu a pokkuai ih a cim. Cutawk ih um kum 20 kiangkap a simi nunau pahnih an thi ih pakhat a thimi hi a ṭih tuk ruangah lungtur tuar loin a thi thu theih a si. Ziangtin a pokkuai thawk ti cu an zingzoi rero lai a si. Ling a hnin nasat tuk ruangah dat khu pawl cu an suak thei ih cutin a puak si ding tiin cu zumnak a um. Kumamoto ih sizung ṭhenkhat ahcun ling hnin ruang ih hriamhma tuar mipi tampi an zing rero thu le ling hnin ruangah sizung 43 hnak ih tam a siatsuah thu khal theih a si. Myanmar fala pakhat thattu Myanmar mi mipa pakhat a tlan. Thai ram Chachoengsao pengkulh Banphu ah Myanmar fala cu thicia in lamzin sir ih hramhrul ah July ni 27 ah a ruak an ser. Ruak an sermi hi Thai palik pawl cun an cekfel tikah an hngawng le a taksa ruangpum ṭhenkhat ah nam ahnak nih pawl hmuh a si. Thah a tuartu Tin Sandar Oo hi July ni 25 ah an hnaṭuannak cetzung ihsin a tlung hnuah pehtlaih thei loin a um. Palik lam in CCTV an zohfel tikah July ni 25 ah khan kum 26 a simi Tin Sandar Oo cu kum 30 a simi Myanmar mipa pakhat thawn cetzung ihsin hnaṭuan an tlungtlang. Lamzin ah mipa in nupa sinak hmanpi a tum ih nunau cun duh loin a tal ciamco ih a au ciamco ruangah sualpi tumtu mipa cun kiangkap pawl ih theih lo dingin le amah humhimnak dingah a that lawlaw in a lang tiah palik lam cun an ringhlel thu theih a si. Tufang ahcun Thai palik lam cun ramri suahnak kek pawl le suahnak hmun ṭhenkhat pawl ah an hawl rero ih Kawlram mi hnaṭuantu pawl kilkhawitu pawl kom khal in tualthattu cu a zamrang thei bik ih kaih thei dingah an tawlrel rero thu le thah a tuartu innsang pawl hrangah a dikmi lairelnak tuahsak dingin an tawlrel rero thu theih a si. Tualthattu mipa cu a tlan ci ih tutiangah cun an kai ngah hrih lo. Nunau ih thilri man khung le phone cu amah thattu mipa in a thah hnuah a la thluh ih a tlanpi, tiah palik lam cun an sim. A fanu in voksa sem hnih a rak ei ruangah a nu thinheng tuar loin a fanu cu tisa a toih. Thailand ih um Kawlram mi innsang pakhat nupinu kum 35 mi cun a fanu kum 15 mi cu a voksa suanmi sem hnih a rak ei ruangah a nu cun a thinheng tuk ih a fanu banah hridai thawn a ṭem bet ih a zaangah khaya u ih tisa suan somi thawn a toih, tiah theih a si. July ni 17, 2026 Thailand ram sung Thongphapung District, Kanchanaburi ih thil thlengmi a si. Kawlram mi nupinu pakhat cun a voksa suanmi rak eitu an um ti a theih le vete in a fanu kum 15 mi cu a sut. A fanu cun ka dam lo thawn ka ei cak ih sem hnih ka ei, tiah a sim. A nu thinheng cun a fanu cu a baan ah hri thawn a ṭem ih khaya u ih tisa suan somi thawn a fanu zaang ah a toih, tiah theih a si. Ni hnih liam hnuah an sungkhat pawl cun an thuhla thil umdah an theih tikah nauhak nute cu sizung ah an hruai ih an tuamhlawm. Thailand thuneitu pawl le Sky Foundation pawl cun July ni 23 ah nauhak nute cu sizung ah an va veh. Sky Foundation cun nauhak hremtu nupinu parah thurel sak dingin an tawlrel cih ih Thailand thuneitu pawl cun an zingzoi cih ve. Zingzoitu Thailand thuneitu pawl cun nauhak nute cu kum 6 sung lawng a nu in tlawng a kaiter. Tlawng bang dingin a nu in a nolh rero. Tlawng a bang ngaingai ih hna a ṭuan ve. A nu hin kut a thlak ringring ṭheu, tiah an rel bet. Sky Foundation cun nauhak nute tuamhlawmnak hmuahhmuah an tumsak ih a hremtu a nu parah thubuai an tuah vekin Thailand palik cun mai fanu hremtu a nu cu dan lo ih Thailand ram luttu thubuai le kumkim lo nauhak hremtu thubuai tuahsak in an kai, tiah thuthang hram cun an tarlang. Nauhak nute cu sizung ih tuamhlawm ṭheh a si hnuah Kanchanaburi thuneitu pawl in nauhak kilhimnak cangvaihnak an neihmi vekin nauhak nute cu Kanchanaburi Children and Family Welfare Centre ah an ret a si. Ukraine le Israel hruaitu pawl in nikhat sungah American President Donald Trump an tong. American President Donald Trump cu Ukraine le Israel hruaitu pawl in nikhat sungah a hran tein an tong aw. Mizan July ni 28 ah Ukraine President Zelensky, Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu le President Donald Trump pawl ih tongawknak hi lungoih thu a um a si tiin White House cun thu an suah. President Zelensky le Benjamin Netanyahu pawl cu tlangbawi sang Lindsey Graham ih ruakvuinak Washington DC ah an feh ih cutin Trump an tong lan thu theih a si. Tlangbawi sang Lindsey Graham hi Israel ram hrangah thazaang rak pe ringringtu khal a si ih Ukraine ram ah American ralkap thlah ih bawmhnak pe dingah dilsaktu khal a si. Graham cu tuihlan thla thawk hrawngah mual a liam thu theih a si. Trump thawn an tongawknak ah President Zelensky cun Ukraine in rampi ih tlunlam do awknak pawl khamnak cet thilri remṭhat sal dingah America nih bawmhnak an beisei thu a sim. President Trump cun sangka khar ih an thurelmi pawl cu cipcial zetin simnak a nei lo nain kan thurel tlangmi cu thuṭha ngaingai a si tiin a social cahmai ah a tarlang. Trump cun America nih tuahmi Patriot raldonak vanzam kahnak missile cu Ukraine hrangah tuah theinak laisin ka pe ding tiin a sim. Russia cun Ukraine ram ih khuapi ṭhenkhat pawl cu missile pawl thawn nasa takin a kap ih Donald Trump ih pekmi Patriot pawl in Russia ih kahmi missile pawl cu a kham thei ding a si. President Zelensky thawn an tongawk ṭheh hnu rei lo te ah President Trump cu Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu thawn White House ah an tong aw sal. An pahnih in Iran ram kah awknak ding hmun thuhla pawl an rel tlang. Trump le Benjamin Netanyahu cu a hlan ihsin rualpi ṭha zet an si ko nain tufang hi thuhmuh thiam lonak tete an nei. Trump cun Iran ram thawn kah awknak thuhla ah Israel ih cangvaih dan cu mipi theih dingin a soisel ih Israel ih zuampi a simi Turkey ram ah F-35 raldonak vanzam cangkang tak cu a zuar ding thu theih a si. Asinain tuiṭum ih White House ih an tong awkmi hi lungoih thu lam a si tiin Trump cun a social cahmai ah a tarlang. Israel media pawl cun thusuhnak an tuah tikah Benjamin Netanyahu cun Trump thawn kan tong awk hi Iran in nuclear hriamhrei a nei hrimhrim lo ding timi le a dang tumtahmi bangawknak pawl kan rel tiin a sim. Tuiṭum kan ton awk cu lungoih za lawnglawng a si tiin a sim bet. Cun White House ah Trump thawn an tong awk lai zuk pawl Netanyahu in online par ah a tarlang a si. Tuihni July ni 29 tlawngkai ni thum ih thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tia in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthangah kan tong aw sal ding, nan zate ni hmang nuam uh le.